Vabbè, vai! Aeroportu Punta Raisi di Palermo. Siete autorizzati pi l'atterraggiu. C'è una mano! Oh, Sakura, levati ddocu. Ava' pusteggiari ddà. Vai, posteggia all'americana. Fiemma! Accussì, cucì. Uè, ciao, Franco. Comandi, maresciallo. Stamu travagghiannu ccà. D9. Colpito! H7. Acqua! Ah, ma ni viremu si mi pozzu arricogghiri a casa sta jurnata. Incrociatore, mi colpì! Ma. Perciò, Michael, ti piace sta puttana? Sì, certu, e chi sta taverna, ma chiama? Ah, amunì, jamu a viviri una cosa, ci su fimmini nnâ taverna e vuliri a taverna. Ah, iu sì. Oh, cucì. E c'è nero bollito. A tia. Perciò chi nni pigghiamu? Marco, non lo so, comunque qualchi cosa di leggeru, picchì si nni ncoccianu, rumani avemu l'addestramentu, mi raccomando. Talìa comu cala chi è. Eh, tu fallo calare. Tu cerca di viviri sulu na menza birra, ca si' a digiunu sta jurnata, capisti? Sì, talìa cu parra. Talìa cu c'è, Caimelo. Chi tutta sfrega sta puttana di sapietta, veru, Caimelo? Ma chi stai ricennu? Non è vero. Fatti i fatti to. Ciao, sì, va bene. Ah, sì, picchì fa a to saluti. Sì, vi vogghiu rumani a tutti dui cavalli. Sì, ma che c'è che sono troppo forte. Marco, a mia mi siddìa inquietarivi, però circati di viviri picca, picciò. A vui ddà è concesso, eh? Cacietto. Aspetta, m'assettu. Allura, rimmi na cosa, chidda ti piaci? Davuto. Sai, ca ti piacia a mia, lu sapeva. Allura, comunque, ora facemu comu dicu iu. Ora nni ci jamu e mi fai di spadda. No problem. Senza cuminciari a fari u solitu to, ca ti metti a babbiari cu tutti dui e mi lassi a iunu totali, comu l'autra vota. Che cosa c'è? Avissi a chi dari un altro. Chi è straniera? Ah, cucì, mi dispiaci pi tia. No, mi stai abusando. Sì. Va bene, sì, va bene, ci sono problemi. Vai a fare cose tue. No, però karaoke no, picchì ti si. Amunì, sì, serenata. Scusa, scusa, ci l'hai una caramella sfusa? E no, la solo io e me la dici, rivieni. Una, dui, Vai, Marco! Lavoro tutto il giorno, tutto il giorno penso a te. Chi sta guardannu? E quando il pane sfoga, lo tengo che dovete nelle palore, bella come una latina di prima mattina, come l'acqua del pozzo, cristallina. Calda come un scirocco e fredda come una tramontana, sì. Ma potevo fare a rima, Marco. Che fai a rima cu "ana"? Ma è straniera, che non ha capito. Quando c'è il sentimento, io poi, io mi ne pento. Quando c'è il sentimento, io poi, io mi ne pento. Mi pare di A casa, mi pare. Grazie, picciò, grazie a tutti. Ah, boh, devo cantare una canzone. Va bene, va bene. Ah, iu sì. Vidi si è prontu. Ok, capitano, la pista è libera. Ah, ok. Ok. Viremu chi dannu putemu cumminari sta jurnata. Torre di controllo a sergente Marco Veric, eseguire codice 104 F. Diti a Araciu ca l'abbonamentu cu l'attoniere scarìu. Chi è? Cosa, mi stannu pigghiannu pu culu? E certu, doppu tutti i birri d'aieri sira, puru u radar si senti mbriacu. Ma zittuti, baffigghiuni. Mimmo chiama Vicè. Passo. Vicè risponde chiaro e forte. Capo, capo. Marco, eseguire manovra codice 800 A. Picciò, sta cuminciannu a frenari a ricanusciri. Ma comu su schierati? A zig zag. Cicciu, ma vinissimu in discoteca a sira, rimmi, no? Mi sta girannu a tiesta. A mia mi veni i lanzari inveci.